Enen, mi wolani on ɗon, ayo, on accu fijirgol. Mo mi yiiti ɗo, mo mi yiiti ɗo wo hannde kadi. Na ko, si ko baran mon soodi ndu motoro ari. Kala ko bari ndu gaari ka yaasi ɗon ndu wala ɗo. Ndu motoro ma ndu wala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wala to. Yan to. Kaka mo mi ari. Awa, eno jonka. Jara. Awa. Wala to. Eyi. Ɗo ne jam. Yettuda. Ene ba. Acco hakkee ɗi. Ko fii honɗun onon ka wonɗon ɗo, on hulata Allah? Ko waɗi wolɗaa ɗum? Ko waɗi mi wol ɗum? Awa mi anndina on ɗo. Ka wonɗon ɗo bappa, ɗaɓɓee ka maayo. Ɗaɓɓee ka nawyon. Hulee no tawroyon Allah. Sabu na onon, on wonii adi sakkiti. Mi jooɗike, mi miijike, mi miijitike ko goonga. Nde haaju goɗɗo no bona, haray kanko tigi mo tawa. On yehii ka suudu oya tuma. Min, Fatima ko kopinjo am. Ɓeyngu am mi waɗii mo boneeji buy. Mo mi lanndii wo bappa ma jannga heɗaaki, bappa ma jannga heɗaaki ko goonga. Ni, ni mo ndaari on, hay Fatiya laaɓuɗo on alaa. Si on jaɓii non, min si ɗon faalaa, min yo mi ƴettu saakun ammaaro maa mbukkoyaa mi addana on ɗum. Go'o, on yahay tuubanon ɓeyngu am. Ɗiɗi, ruttoɗon ka diina, gollon golle moko ba. So min hannde kam yon ɗo, mi ninsi, mi waɗi, mi wattata non fidda rice. Ɓay non woniri ni. Goonga soso ɓen, sañi ɓoki bon masi ɓoki. Mi sikkuno non, mi wowluno sala no ɓuri mi faalno wolde. Kono ɓay on waɗi ɗum, bappa, si ɗin tati waɗaali, e kadi on yahay tuubanon ɓinngol. Parce que mi anndi onon iɗon ɓorni conci makko ba, kono na on ɗum. Ko mooɓa bakaaɓe tu. Haala mum fus mi faalaaka. Fus mi faalaaka. Si on wolni la mo bappa, hakkunden Allah si mi addanta on piko. Yo ko yo ndaro dewgal ngal bona, haray wo ko onon mi hoolori. Awa mi anndinay on ko mo joji kala bante bakkay. Awa. To mi haala mo bappa, selela. Amadou. An jooni mi araama faamo quoi. Iyo. Nga walla. Na ko terrain a yahata. A jalay la woni? Na mi jalti on. No, andi min piiji ko sa ko se yewtay. Na ya waɗa nga gasa mi haalana ma fewta e jalu wallan quoi. Jooni no andi ɗo. Jooni min à chaque fois mi aray ko ma, n'est-ce pas? Ouais. Pourquoi an hakkunde ɗo e ɗo? Ay ɗo na wonde ma ko raay, ko train wonɗa bakade yaha ma avion. Awa, on min, piiji ko no ngalɗin ɗon. An, si tawi ko min ɗum alata ko ma. Ni non mi alaa tan ko. Ɗum faamata quoi. Min e ɓe ngan no jeri o tiya, janda e ko alta to. No, tagaɗo, on fof ko ɗum ɗon yeddude. Eyi ka. Parce que ɓen na aduna on, sa holli aduna a jeyataake, aduna holle to ɓurataake. Ɗum ɗon. A faami, mawɓe. Mawɓe ɓe, ko fof jaɓen piiji ko ɓe waɗa en heƴa e men. A faami. E pela mar ko mi alama. Go on granjo. Go on granjo. Granjo ma on ka ko on nunjo ma. Mi faami. Ko granjo ma. Ka ko ka ko en dama gra. O faama ala. Yes, subhanallah. Ɗon. Granjo sir non. Ouais. Day. Ñande mi fottude ma ko Fatima go. Fatima. Fatima go makko pun ko bonnoɗo manna kanko reedini o mo yettuno naɓi ko galle ɓeyngu makko. Ñande go on nacci 12. Ɓe fotti ko ɓa koru ka makko. Kandi ko ka makko loosunoɗa ka. Ko ɗe lanɗe. Ah, ko ɗo kaawu Adraman, kaawu makko. Kaawu Adraman ɓen tewe. Ñande men fotti ɗo tamo yalto ko sobo landan fii maɓɓe. Min ni, ah, vraiment. Ɓe hottiri ko galle maɓɓe quoi. Sa men yewti ɗo, ah, min mi anndaa mo, mi anndi kadi ko min mi anndaa mo, ko miñan makko mi anndi. Anndi mo mari miñiraawo ɗon cuutuɗo quoi. Mi faami, mi faami. Ɓaleejo. Ismaila. Oo. Ɗum non ko debbo. Ah. Debbo. On non, nde sa falde. Mi faami. Ah, mo en nemmi vraiment. Saydi mo haallan haala. Kala tigi min taw maafini lan quoi. Haa tawi anndaa ko mi haala quoi. Haa mo en nemmi wo ko, haa mo en anndi ko ni faala min mi anndi. Wo ko min ko mi ƴettu mo mi yaada ko an. Min ni mo wonno. Tan. Fatima no waawi uurdugol, uddito hunduko makko kan haa ko ɓaaro. O inna an yaa ƴettu mo yaa naɓaa mo ko maa. Inna uddita hunduko makko kon haa ko ɓaaro. O inna an yaa ƴettu mo, naɓaa mo haa ko maa. On nii no woodi, haray no woodi ko maapini mo ko wonaa siga ɗin piiji. Mi haalante huunde wootere, ay on grand jo, nii no woodi ko aanni mo au fait. Naa fii innugol Fatima maa piiji gonto, ko maapini mo nii ko si tawi kanko e ɓen makko ɓe faamude. A faami? Mais min, ko mi innata ma, Fatima, kala ko yiɗuɗo, si o haalani, si o haalitanii ma ɗum, haala mo ko nanata quoi. Ɓe kala fottuɗo. O haalitan ma si kadi anndi an. Min sago an saali ko mi e makko fottuno ko. Wala mi landa ma haala. Ya wallahi. Wala mi landa ma haala. Mo nani on ni ni hara men fondu yitere yitere. Hara adna makko on lanni. Ah, wala mi landa ma haala nde. Sa falde ke ɓa ma haalo min ni mo, min mo ni. Min hara fillanaaki mo mi, mi laabi mo ɗon très bien. Anndi mi falno ma e beebi deguy. Ɓe inna wo gorko duwaka e waɗi ɗo, c'est vrai. Mais debbo kay duwaka bana suuɗa gorko ko. Min nde ñande alaa ko mi acciri. E sa falde. Ko lutti wo ko mi ɗo mi beebi mo. Kono min no ƴetti ɓaawo ko ɓiɗɗo debbo. O yaada e yaaduna. Ɓaawo ko ɗum no mo suɓi ɗo jibbu law. Ina ñande mi nanno kanko e kaawu makko action ko ɓe waddi kon ko ɓaako. Telan ko ɓaawo kuuruɗo. E sa falde ko mettani kon kaawu makko fof. Ɗum fof nde ñande mi fallo ittugol e makko. E sa falde. No min ko manta graño ma o. Alaa mo de. O mefi. No fii on ɗon, on nde graño ma ni mo mari jawdi. Ko ɗum ni no mo hikkinirde wees. Anndi. Haalan mo. Ko danko ɓeyngu makko. Fatima. Seeɗu Fatima. Ɗum no feƴƴina ko jelu. Ay hannde no sakkitorno ka. Kono no lurtiri. Na innugol tawata ko an wara tawata. Annditi Fatima e tango. Hay so fotti ay ya darno mo tan ko problème. Anndi min mi nani hay galle makko ɗen dow to hari mo yeetude ɗe. Galle makko ɗen. Hari mo yeetude ɗe. Mi anndaa non si mo yeetude maa si mo yeetaali. Ɓeyngu makko e non mo yeetude tawi ɓe seppay. Ko ɓiwa toon, fii yo ɓe ɗaɓɓa galle makko. Ɗum fof ko Saabe teddungal waɗi. Ñanden ko ko mi wi'e mi waɗi on ɗon fow. Tawti kadi mi nulani on, mi déplacé ko on ari on tawi la. Vraiment mi weltike. Hay hecci hanki ka ko hecci hankin. Mi yewno ton, mi tawi galle ɗen ɗon fof no soki. Hay gardienjo mi tawaali ton. E jiɓi lan seeɗa. Mi anndaa si tawi woni tawi ko haaju marnoɗon ko ɗon yewnoɗon e si tawi ko honno waɗi. E siraaɓe wonaa haaju, ko min inni moodi an eɓe yeeyi ko galle ɗe. Hannde kam mi waatan wootude ko min moodi an eɓe yeeyi ko galle. Hiɗon anndi e siraaɓe. Mo koɓa, na ɓornagol tenki janɗuɗi woni innetee mo koɓa. Mo koɓa no tawa e haala kan. E jokkugol diina kan. Ça fait façon no jogitorto non yimɓe ɓen. Mais onon si mi jogitorno on hakkille hannde, hareno ɗo hannde, hannde na ɗo wonnoɗe. Ɓay ɗon anndi ko wondi lan kon e ɓiɗɗo mum on, ko dewgal sunne fanni. Ɗum ɗon hiɗon anndi. Pellet, nan anndi. Kono min, si mi tewtino on ko waɗayno ɗon kon kiiti ɗin, ɗen balɗe feƴƴinode ko salon. Ko wallahi harayno min haɓi. Kono min e siraaɓe ko yo on anndu tun, wallahi non, Allah waɗan on suti. Hen fus mi joganaaki on ko ɓernde am. Alhamdulillahi. Wallahi non, fus son bonnala. Mbo e siraaɓe? Naam. Ele ko mi mari ko mi woolana ma kadi. Naam. Fii ta ndaaru ko mi waɗu maa kon ƴen ɓaawo. Anndi fii ɓiɗɗo, ɗum sunina e goɗɗo wonɗo wo wonɗo. Hay an ɗo ni ko wonɗaa ɗo, aɗa suni ko a heɓaade kon ɓiɗɗo. Donc, si woni on jongondiri duuɓi jelu, on jiidodaaki, eɗen suninina min, tawte mi maayude, mi yiyaali taaniraawo am. Ko mi toroto ma, mi toroto ma yaafuya. Alaa mo paayata. Ɓay kun na paaya mo ko baa na paaya. Miɗo yande e siraaɓe. Ko wallaahi e siraaɓe ko yo on anndu. Min njaaraay, ko wallaahi na yaafani. Kono fii ɓiɗɗo on, on wooli ɗon haala goonga. Sayno ko min fii ɓiɗɗo. Ko ɗum itteno lan ko dewgal lan, harayno mi wiino. Mo faami. Ɓay onon tigi ɗiɗon anndi e hoore mo ɓiɗɗo mon on sella. Ɗum ko sabu yurmeendi, e sabu fii dewgal an ngal. Ko sabu ɗum mi muñnoy. Kono ko yo on anndu mi yaafanike on. Déjà on duwano ka yange yimmaade yaa ko suudu on noddeno lan depuis law mi ara. On yeeyi non jooni on lutti lan ton. Ino le ton no soki. Waɗani ko wiide ko wallaahi cooke fus.